السلام علیکم، تے کی حال نے میرے بھیناں بھائیاں؟ امید کرنا تسی ٹھیک ہوسو تے الحمدللہ میں ٹھیک ٹھاک۔ اور ناشتہ بنا رہے نے جی۔ ہاں جی امی جی، ناشتہ تیار ہو رہیا ہے۔ بچے سکولے وگ گئے نے کہ ہلے کوئی نہیں گئے؟ کوئی نہیں گئے، ہلے ناشتہ کرنا۔ اچھا، ناشتہ کرن بعد جانا نے سکول۔ ٹھیک ہو گیا۔ ایہ ہے جی ساڈی صبح دی روٹین۔ اسی اپنی صبح دی روٹین شیئر کرنا چاہنے ہاں تہاڈے تمام بھیناں بھائیاں نال، تاکہ تسی ساڈی فیملی دا حصہ بن سکو اور زیادہ توں زیادہ سبسکرائب کیتا کرو میری ویڈیو نوں، تاکہ میری ہر آون والی ویڈیو تہاڈے تک پہنچ سکے بآسانی۔ بچے ناشتہ کر رہے نے۔ ہاں بھئی، جلدی کرو، ناشتہ کرو، تھانوں اٹھ کے سکولے چھڈ آواں۔ ہاں جی امی جی۔ اج میری خالہ بیٹھی ہے، شودی انی محتاج ہے، دعا کرو ایندے حق چ، رب اینوں تندرستی دیوے۔ الحمدللہ تے اللہ پاک دا شکر ہے جو مائی ساڈی اٹھی کے ساڈا ناشتہ تے تیار کرن لگ گئی۔ سانوں تے اتنی وی امید کوئی نہیں آہی، پر اللہ پاک دا کرم ہے کہ امی جی ہوراں دی طبیعت ہن اگے نالوں کافی بہتر ہے، کیونکہ دوائیاں شوائیاں لے رہے ہاں ساہیوالوں، تے ہن ٹھیک ہے انہاں دی طبیعت۔ تے باقی تسی ساڈے نال ہو، اللہ خیر کرسی۔ اور ناشتہ دے دتا، خالہ ہوری ناشتہ کر رہے نے، امی ہوری باقی ناشتہ پکا رہے نے۔ بالاں، تیاری کرو، تھانوں سکول چھڈ آواں، جلدی کرو، وردیاں شردیاں گھتو یار۔ تے الحمدللہ بڑا سوہنا دیہہ نکلیا کھلوتا ہے۔ جی اسی روٹی لے کے آ گئے ہاں دریا تے، لیبر والے، جیہڑی لیبر لگی ہوئی آہی۔ تے آ ویکھو، اسی پہنچ آئے ہاں دریا تے، تھانوں دریا دی سیر کریندا چلاں نال ہی۔ دریائے راوی دا ہی منظر وکھا دیواں تھانوں، بھئی آ علاقہ ہے ساڈا۔ ویکھو، آ بائی پاس جا رہیا مین فیصل آباد توں ساہیوال، تے ساہیوال توں فیصل آباد۔ اج دریا دے نال نال تربوز گڈے ہوئے نے، متیرے جنوں اسی پنجابی زبان وچ آکھنے ہاں۔ اوہ پرلی سائیڈ تے نال نال ہی پیٹھا گڈیا ہویا۔ ویکھ سکدے ہو جی، دریا دے وچ جیہڑا پکن والا متیرا ہوندا ہے، ہک تے مٹھا بڑا ہوندا ہے، دوسرے نمبر تے ٹھنڈا اور لذیذ ہوندا ہے، لذت دار اور بہت وڈا پھل ہوندا ہے جی ایہ دریا دا۔ ایہ وی دریا دا حصہ ہے۔ اتھے تقریباً کوئی اج توں 10-12 سال پہلے دریا اس سائیڈ تے وہندا، ادوں وی اس سائیڈ تے ایویں ہی اس جگہ تے پانی کھڑا ہوندا جیویں کہ اج کھڑوتا ہے۔ آکھیا جاندا ہے کہ ایندا اتلا تھلڑا پانی رلیا ہویا ہے۔ ایہ آ ویکھ سکدے ہو تسی، بالکل بائی پاس دے نال دریا دے کنارے تے جناب میں پھرنا۔ ایہ سارا دریا ہی دریا ہے سائیڈاں تے۔ اج توں تقریباً کوئی 8-10 سال پہلے اس راہ توں ہی دریا وہندا ہا۔ ہن مڑ دریا دا رخ بدل دتا گیا ہے پل بنن دی وجہ توں۔ اتھے ہن تربوزاں والے کوئی جھونپڑیاں جھونپڑیاں لائی بیٹھے نے، ٹھیکیدار جنہاں گڈے ہوئے نے متیرے شتیرے۔ لو جی، ہن اسی واپس جا رہے ہاں، واپس گھر نوں، اتھے روٹی دے کے۔ تسی ویکھ سکدے نے کتنی گرمی ہے، پھر وی محنت کرنی لازمی ہے، کیونکہ محنت نہیں کرنی تے اس دور وچ سرنا کیویں؟ گزارا ہی بہت مشکل ہے اس دور وچ محنت مزدوری توں علاوہ۔ تے باقی تہاڈے نال راہ وچ گل بات کراں گے۔ آ تسی ویکھ سکدے نے دریا دا نظارہ، ایہ دریا ہے جی، آ پانی ہے نال۔ اوہ ویکھو پانی۔ جی اسی گھر آ گئے ہاں ہن واپس۔ دریا توں ہو آئے ہاں، روٹی شوٹی دے کے، کھوا کے ہن واپس گھر آ گئے ہاں۔ جی واپس گھر آ گئے ہاں ہن۔